मैं वरिंदर सिंह, सभनें कशा पैह्लें पुच्छगिच्छ चैनल च तुंʼदा सारे जम्मू वासियें दा सुआगत करना। जिʼयां कि सानूं पता ऐ कि अज्जकल जेह्ड़ियां जम्मू प्रदेश च बड़ी सारी बमारियां ऐसियां आई गेदियां न, जेह्ड़ियां अंग्रेजी दवाइयें कन्नै काबू ऐ नेईं आवा दियां न। ते जिʼयां कि सानूं पता कि पैह्लें बी बमारियां होंदियां हां, मगर जेह्ड़ी साढ़ी पैह्ले पराने तरीके हे इʼनें बमारियें रोकने दे, ओह् किश ज़्यादा असरदार हे। अज्जकल साढ़े लोक हैन जेह्ड़े, एह् इʼनें पराने तरीकें कोला दूर होंदे जा दे न, ते जेह्दी बजह कन्नै इʼनें बमारियें गी मता सारा मौका मिला दा ऐ फैलने दा। ते इʼनें बमारियें दी रोकथाम वास्तै साढ़े जेह्ड़े पराने तरीके केह् हे, कनेहा साढ़ा पराना जेह्ड़ा रैह्न-सैह्न हा, खान-पीन हा, जां जेह्ड़ियां दवाइयां अस इस्तेमाल करदे हे आयुर्वेदा दियां, उंʼदे उप्पर लोऽ पाने वास्तै अज्ज अस तुंʼदी मलाटी करान जा दे आं एह् साढ़े जम्मू दे वैद डाक्टर सुशील भोला उंʼदे कन्नै। ते आओ उंʼदे कन्नै गल्लबात करचै ते उंʼदे कोला पुच्छचै इʼनें बमारियें दी रोकथाम दे बारे च। डाक्टर साहब, सब तों पैह्लें मैं मबारकबाद दिन्ना तुसेंगी कि तुंʼदी बेटी डाक्टर सोनल भोला होरें टॉप कीता पीएससी च, ते हून सानूं दस्सो कि तुंʼदा जेह्ड़ा आयुर्वेद च सफर कनेहा रेहा, किʼयां तुस मतलब कि तुंʼदी रुचि बनी आयुर्वेद च, ते किʼयां-किʼयां तुसें एह् चीज सिक्खी? सब तो पैह्लें ते पुच्छगिच्छ चैनल गी इक नमां प्रयास करने वास्तै, जेह्ड़ा डोगरी भाशा गी उप्पर चुक्कने वास्तै, अपनी संस्कृति जेह्ड़ी ऐ उसी ठीक तरीके कन्नै पहचान करन बच्चे, ओह् जेह्ड़ा प्रयास करा दे न, कोशिश करा दे न, इʼनेंगी सब तो पैह्लें बड़ी-बड़ी बधाई। हून अग्गें गल्ल आंदी ऐ कि अस आयुर्वेद च केह्-केह्। बिल्कुल। करदे रेह् आं जां केह्-केह् करने आं। जेह्ड़ा मेरा सफर ऐ, ओह् ते इʼयां ऐ कि मेरे गुरु जी जेह्ड़े न, ओह् ते थोह्ड़ी गै देर होई ना, पूरे होई गे न बेचारे, हिमाचल च रौंह्दे हे। उंʼदे कोला में सिक्खेआ, ओह् खानदानी हे। उंʼदे पिता, दादा, अग्गें उंʼदी तीसरी पीढ़ी बी आयुर्वेद दा ही कार्य करै करदी ऐ। ते हून मतलब जेह्ड़ा ऐ, मेरा जेह्ड़ा उंʼदे कोला सिक्खने दा था, सारा पराना तरीका हा सिक्खन दा, कि जिʼयां नबज दिक्खियै रोग दी पहचान करनी, फिर दोआइयां जेह्ड़ियां न, ज़्यादातर आपें गै बनानियां। और इक बड़ी मजेदार चीज एह् ऐ कि जेह्ड़ियां दोआइयां ओह् बनांदे न आपें जां बनांदे थे, ओह् बजार च उपलब्ध निं होंदियां हैन बी। उंʼदे योग जेह्ड़े न, ओह् बिल्कुल अपने, नितांत अपने रेह् न। आयुर्वेद जेह्ड़ा ऐ, एह् आधार रूप कन्नै साढ़े रग-रग च समाए दा ऐ। सब तो पैह्लें जेह्ड़ा इक दवाखाना ऐ, कुसै बी घर दी रसोई ऐ। उस रसोई दे बिच जेह्ड़ियां चीजां उपलब्ध रैंह्दियां न, ओह् सारियां गै बमारियें गी ठीक रक्खने वास्तै न। जिʼयां अजवाइन ऐ, सौंफ ऐ, फिर इलाचियां न दोनों किस्म दियां, पुदीना ऐ, एह् जेह्ड़ी चीजां न, एह् ते छोटे-मोटे रोग जेह्ड़े बी कोई घर च होंदे न, उʼनेंगी ते वैसे गै ठीक होई जंदे न। पर अज्जकल केह् होआ कि अज्ज अस घर खुद करने दे बजाए बाजार पर निर्भर होई गे आं। बाकी आयुर्वेद जेह्ड़ा ऐ, ओह् दवाइयां खाने वास्तै निं आखदा तुहानू कि तुस दवाई खाइयै ठीक होना ऐ। ओह्दे बिच इक जीवन शैली ऐ कि जिʼयां सूरज चढ़दा ऐ ते सूरज डुबदा ऐ। दो उदाहरण दिंदे ने अस कि जिʼयां सवेरे सूरज चढ़दा ऐ, ते उस तरीके कन्नै अस अपना जीवन दा जेह्ड़ा कार्य ऐ, शुरू करने आं ते सूरज ढलने कन्नै अपने खत्म करने आं। इʼयां गै साढ़ा जेह्ड़ा खान-पान ऐ, सारा ओह्दे पर निर्भर करदा ऐ कि केह् चीजां अस खान्ने आं, केह् चीज अस रैह्ने किस तरह ऐ, साढ़ी सोच किस तरह ऐ। एह् सारी चीजां मिलाइयै ही इक अच्छा जीवन जेह्ड़ा ऐ, सानूं प्रदान करदियां न। बाकी दूई चीज जेह्ड़ी ऐ कि जिʼयां मतलब रोग दी पहचान, इक तिन्न चीजां न जेह्ड़ियां मुख्य तौर उप्पर मन्नी जंदियां न, ओह् ऐ आयुर्वेद बिच वात, पित्त ते कफ। वात होई गेई वायु दा प्रतीक, पित्त होई गेई अग्नि दा प्रतीक, ते कफ होई गेई पृथ्वी दा प्रतीक। जिʼयां कि तुसें सारें गी पता ऐ कि पंज तत्वें कन्नै ही साढ़ा शरीर जेह्ड़ा निर्माण होंदा ऐ। एह् तत्व जिसलै साढ़े शरीर दे बिच संतुलित रैंह्दे न, ते अस बमार नेईं होंदे। बाकी जिʼयां तुसें पता होग कि वात मतलब वायु दा जेह्ड़े कि पेट संबंधी रोग न, पित्त, एह् बी पेट संबंधी गै रोग न। सारी चीजां जिन्नियां बी हैन, होंदियां ते पेट कोला स्टार्ट न, लेकिन केह् होंदा ऐ कि जेह्ड़ा वायु ऐ ओह् पित्त गी अग्गें-पिच्छें लेई जंदा जिʼयां, ते सानूं नमें स्टार्ट होई जंदियां, रोग स्टार्ट होई जंदे। डाक्टर साहब, जिʼयां तुसें वात, पित्त, कफ दी गल्ल कीती ऐ हून, जी। मगर अगर अज्जकल दी खान पीन दी शैली च दिक्खेआ जा, मते सारे रोग जेह्ड़े लोकें गी लग्गा दे न, ओह् पेट संबंधी गै न। बिल्कुल। मते सारे लोक कुसै गी, मतलब, पेट दी दर्द, जेह्ड़ी गैस दी प्रॉब्लम ऐ ना, हां जी। 90 परसेंट अगर जम्मू वासियें दी अगर इत्थै अस गल्ल करचै, ते 90 परसेंट लोक जेह्ड़े न, ओह् इʼयै गैस दी, गैस्ट्रिक प्रॉब्लम दी बजह कन्नै गै बमार होआ दे न। ऐसा ऐ कि सिर्फ जम्मू दी गल्ल नहीं रेही हून एह्। हां जी। एह् ते हून सारे जगह दी गै ऐसी होई गेई ऐ कि जित्थै तुस चली जागे हिंदुस्तान दे बिच, तुस दिक्खो जेह्ड़े साढ़े अपने पुराने तरीके हे, जिʼयां चलो अजकल दो तरीके न खाने दे, इक ऐ साढ़ा रसोई दा खाना खाना, इक ऐ जेह्ड़ा कुदरती फ्रूट होई गे, जां सब्जियां होई गेइयां, जिन्ने बी चीजां निकलियां। हून त्री चीज आई ऐ नमीं कि अस बने बनाए दे चीजें पर निर्भर होआ करने आं। जी। कि बाजार जन्ने आं, कुछ खाई जन्ने आं। बिल्कुल। बाजार च केह् होए दा ऐ कि बच्चे गी खास तौर उप्पर ओह् आकर्शित करने वास्तै बड़े नमियां चीजां चली पेइयां, जेह्ड़े साढ़े परानी चीजां हियां, जिʼयां समोसे होई गे, पकौड़े होई गे, मट्ठियां होई गेइयां, शक्करपारे होई गे, एह् जेह्ड़ियां घर दे बिच बनदियां हियां, सर्दियें दे मौसम च गुने बनांदे हे, ओह् ते सारा कुछ अस भुल्ली गे आं। अच्छा, दूई चीज सारे कोला बड्डी एह् ऐ कि जिसलै अस दूइयां चीजां लेइयै लेई आंदियां न, कोई चीन दी चीज अस इत्थै करा करने आं, बनाइयै खा करने आं, कोई अमरीका दा आवा दा ऐ, कोई कुतै दा ऐ, मतलब विदेशें दी चीजां। दिक्खो, विदेश दे बिच मौसम जेह्ड़ा ऐ ओह् दूए तरीके दा ऐ, इत्थै दा जेह्ड़ा मौसम ऐ ओह् दूए तरीके दा ऐ। ते जिसलै तुसें मौसम दे अनुसार चीजां खानियां न, तो अपने स्थानीय जेह्ड़ियां न, जित्थै जित्थै तुस रैंह्दे ओ, जित्थै तुस बशिंदे ओ, ओह्दे मताबक ही खाने पौंदियां न। जेकर तुस दूइयां चीजां दा सेवन करोगे, जिʼयां अज्ज फल दी गै मिसाल लैन्ने आं, पता निं कुत्थों कुत्थों आ दा फल, पर ओह् चीजां जेह्ड़ियां न थोह्ड़ी मात्रा च लैने वास्तै न, लेकिन अस उंʼदा मता सेवन कराने आं। सारें कोला पैह्लें ओह्दा असर जेह्ड़ा ऐ ओह् साढ़े पेट उप्पर गै पौना ऐ, क्योंकि पानी इत्थों दा, हवा इत्थों दी, मौसम दा जो बी ऐ दारोमदार सब इत्थों दा ऐ, ते बाह्र दी चीज किʼयां साढ़ा शरीर जेह्ड़ा पचाग। जी। मतलब कि एह् आखने दा मतलब कि जेह्ड़ी ग्लोबलाइजेशन हून चली ऐ, जिʼयां कि अस दिक्खने आं कि जिʼयां कि फ्रूट न बाह्रले मुल्खें दे आवा दे, कीवी ऐ जिʼयां। हां। अज्ज तू 15 साल पैह्लें मिगी निं लग्गा दा कि जम्मू च कीवी आंदी ही। हां। अज्जकल मते सारे लोक कीवी दा सेवन करा दे न कि ओह्दे कन्नै आखदे न कि खून च बाद्धा होआ दा ऐ, जां फिर होर खजूरां, बड़े बक्खरे बक्खरे भांति भांति दी खजूरां आई गेदियां न। ते तुंʼदा आखने दा मतलब कि आखदे लोकें गी ओह्दा सेवन घट्ट करना चाहिदा? हां, एह्दे च ना फलें गी दो किस्में च अस बंडी सकने आं। इक ते ओह् न जेह्ड़े सुरक्षित रैंह्दे न, जिʼयां खजूर दा तुसें नांऽ लेआ, बदाम न, जरूरी निं हैन कि एह् इत्थै गै पैदा होंदे, एह् कुतै बी पैदा होंदे क्योंकि एह् संरक्षित रक्खे जंदे न एह्कड़े। और इंʼदी जेह्ड़ी मात्रा ऐ ओह् शरीर दे अनुसार ही दित्ती जंदी ऐ। खजूर जेह्ड़े न अजकल जिʼयां सर्दी ऐ, सर्दी दे मौसम च खजूर दा सेवन कीता जाई सकदा, लेकिन एह् गर्म होंदी ऐ, एह् थोह्ड़ा दिक्खना पौंदी अपनी प्रकृति कनेही ऐ साढ़ी। अगर गर्मी आह्ली ऐ ते किʼयां मतियां खजूरां खागे अस? सानूं केह् होना ऐ, कुतै नक्क च दाने निकलनगे, कुतै साढ़े शरीर दे उप्पर खारिश होना स्टार्ट होई जाग। एह् सारी चीजां जेह्ड़ियां न संतुलित नेईं जेकर होनगियां ते किʼयां फायदा ओह्दा होएगा? जिʼयां दिक्खो बदाम गै न, बदाम साढ़े इत्थै आसपास बी होंदे न, लेकिन ओह्दा खाने दा इक तरीका ऐ कि कुछ ते खुश्क खाई लैंदे न, कुछ तली खंदे न, ते केईं जेह्ड़े दोनों तरीके कन्नै खान जेकर ते बमार होई जंदे बेचारे, उंʼदे कुसै दा मूंह पक्की जा, कुसै दा गला पक्की जा करदा। ते ओह्दा इक तरीका ऐ कि उसी भिगोई ओड़ो रातीं, सवेरे छिलका तुआरियै उसी दूए तरीके कन्नै सेवन करो। एह् चीजां जेह्ड़ियां न अगर साढ़े अपनाई लैन ते बमार होने दे जिन्ने बी अवसर न ओह् घटी जंदे न। ते अगर गल्ल कीती जा जिʼयां अंग्रेजी दवाइयें दी, अंग्रेजी दवाइयें दा जेह्ड़ा साढ़े शरीर पर कनेहा जनेहा असर होंदा ऐ? दिक्खो, अंग्रेजी दवाइयां दा ते एह् ते मेरे आखने दी कोई गल्ल गै निं ऐ। हां जी। अज्ज तुस कुसै बी तरीके कन्नै, पैह्लें होंदियां हियां लाइब्रेरियां। जी। ते लोक कताबां खरीददे हे घर रक्खने वास्तै, कुʼन मोटी मोटी कताबां खरीददे, कुʼन बड़ियां ओह् जेह्ड़ियां न कीमती कताबां खरीददे। अज्जकल नैट जेबां बिच पेदा ऐ, मोबाइल दे बिच हर इक कुसै कोल नैटवर्क पेदा ऐ। ते ओह्दे च जिन्नी बी थुआढ़ा ज्ञान ऐ कताबें आह्ला, ओह् सारा ओह्दे च सुरक्षित ऐ। ते एह्दे च एह् आखां कि एह्दे केह् नुकसान होंगे ओह्दे, तुस दिक्खो, कोई बी दवाई जेह्ड़ी अंग्रेजी ऐ, क्योंकि ओह् सारी बनावटी दवाइयां न, प्रकृति कन्नै उंʼदा कोई मेल निं ऐ। हां, आपातकालीन बिच उंʼदा प्रयोग जेह्ड़ा ऐ, ओह् ठीक ऐ, जिʼयां सर्जरी कराई ऐ, कुसै गी बड़ी जबरदस्त समस्या होई ऐ, उसी फटाफट दवाई देओ, ओह् ठीक होंदा। लेकिन इʼनेंगी लंबे समें तक, जिʼयां अज्ज दिक्खो, तुसें सवेरे उट्ठियै सारें कोला पैह्लें इक गैस दा कैप्सूल, भाई, पुच्छो तुस, ते गैस दा कैप्सूल तुस की खा करदे ओ? तुहानू गैस होई थोड़ी ऐ, होंदी ऐ, होई थोड़ी ऐ कोई। एह्दा मतलब एह् होआ कि तुसें कुसै चीज गी करा करदे ओ, कुछ ऐसी चीज गी जेह्दे कन्नै तुहानू गैस होई जानी ऐ। तुहाड़ा खान पान गै ठीक निं ऐ ते तुस कैप्सूल खा करदे ओ। अगर तुहाड़ा खान पान ठीक ऐ ते तुहानू कैप्सूल खाने दी कोई जरूरत गै निं ऐ एह्दी। ते होर जिसलै एह्दा तुस निक्का जेहा गै ऐ ते, अगर दिक्खेआ जाए ते क्या कुछ बी निं ऐ कि गैस वास्तै खाने आं, पर एह्दा खोलियै दिक्खो इक बारी तुस कि एह्दे किन्ने साइड इफैक्ट न। एह्दे कन्नै ते जेह्ड़ा हून नमीं जेह्ड़ी रिसर्च आ दी ऐ, ओह्दे च दस्सा दे न कि लोकें दे कैंसर होआ दा एह्दे कन्नै, जेह्ड़े लम्मे समें तक इंʼदा सेवन करदे न, ओह् ते कैंसर दे रोगी होई जा दे। एह्दा मतलब ऐ कि रोग अस खरीदा करने आं। इदां ने आपूं मुल्लें लेइयै रोग की अपने शरीरै पा दे आं। जी। ते डाक्टर साहब, इक सवाल होर हून, कि जिʼयां कि सानू पता कि सारे डाक्टरें दा जां वैद्य दा इक अपना तरीका होंदा ऐ इलाज करने दा, जी। है ना? कोई इʼयां दूरा दिक्खियै मरीजा गी दस्सी ओड़दा कि भाई तुगी एह् प्रॉब्लम ऐ, हां जी। कोई अक्खां मीटियै दस्सा दा ऐ, ते कोई नब्ज दिक्खा दा, ते जां कोई इʼयां लटाइयै चैक करदा ऐ। ते हून सानू एह्, साढ़े दर्शकें गी एह् दस्सो कि तुंʼदा केह् तरीका ऐ, तुस किʼयां इलाज करने हो, हां जी। ते फिर ओह्दा जेह्ड़ा उपचार ऐ ओह् किʼयां करने हो, ओह् साढ़े दर्शकें गी दस्सो। दिक्खो, जेह्ड़ा में अपने गुरु जी कोला सिक्खे दा ऐ, ओह् ऐ नाड़ी दी परीक्षा। जी। ठीक ऐ, ठीक ऐ। अज्ज ते में आखी सकना कि अपने गुरु जी दे बराबर ते नेईं ऐ, लेकिन फिर भी थोड़ी बहुत जिन्नियां बमारियां हैन, उंʼदी नाड़ी कन्नै परीक्षा कीती जाई सकदी ऐ। बात पित्त कफ तिन्न ते आंदे न दोश एह्, जिसलै कुसै बिच बी दोश ज्यादा होई जंदा ऐ, ते ओह् असी पहचान करने आं, और नाड़ी कन्नै ही रोग दी पहचान कीती जंदी ऐ, जेह्ड़ा इक पराना तरीका था। ते बाकी दवाइयां जेह्ड़ियां न, दवाई कोई जरूरी निं ऐ कि दवाइयां खाइयै गै ठीक होना ऐ। थोड़ा जेहा परहेज बी करो जेकर, तां बी आदमी ठीक होई सकदा। कुछ ऐसी चीजां साढ़े रसोई च गै होंदियां न, जिंʼदा अस समें समें पर सेवन करी लैचै अगर, ते बमारियां साढ़े कोल नेईं आई सकदियां। जी। डाक्टर साहब, बड़ा गै अच्छा लग्गा, कन्नै बड़ा गै चंगा तुसें सनेह दित्ते साढ़े दर्शकें गी। हून साढ़ी इक चैनल दी तरफा इक विनती ऐ कि तुस साढ़े दर्शकें गी एह् दस्सो कि अगर तुंʼदे कन्नै असें राबता कायम करना होऐ ते किʼयां राबता कायम कीता जा, ते जां तुंʼदे कोला कोई सलाह सूत्र गै लैना होऐ ते ओह् किʼयां तुंʼदे तक पुज्जेआ जा? वैसे ते जेह्ड़ी थुआढ़े कन्नै गल्लबात होई ऐ, हां जी। ओह्दे मताबक एह् ऐ कि में इस चैनल उप्पर कदें कदें आई करङ। नहीं। ते बाकी मेरा फोन नंबर ऐ व्यक्तिगत जेह्ड़ा, तुस कुसलै बी फोन करो ते कोई बी सलाह तुस मेरे कोला लेई सकदे ओ। ते फोन दा इत्थुआं थुआढ़े चैनल कोला गै मिली जाग, वैसे कि अगर जबानी आखो ते तुहानू दस्सदे। बाकी सर, अस तुंʼदे शुक्रगुजार बी हैं ते इʼयां तुंʼदे नै विनती बी करने आं कि तो हफ्ते च इक बारी साढ़े चैनल उप्पर आइयै साढ़े दर्शकें गी कोई ना कोई बमारी दे उप्पर कोई, मतलब कि, सलाह देंदे रʼवा करो कि अगर एह् बमारी ऐ ते एह्दी रोकथाम किʼयां कीती जा, जां कोई मौसम दा बदलाव होआ दा। हून जिʼयां सानूं पता कि सर्दियां हून जाने आह्लियां न, हां जी। ते जंदे जंदे सर्दियां कोई ना कोई बमारियां दिंदे जंदियां। बिल्कुल, बिल्कुल। ते हून इʼनें बमारियें कोला किʼयां बचेआ जा, ओह्दे बारे कोई सलाह साढ़े दर्शकें गी, हां जी। ते मतलब कि ओह्दे बारे गै तुसें आखेआ कि तुस हफ्ते दर हफ्ते साढ़े चैनल पर आओ ते साढ़े दर्शकें गी कोई ना कोई सलाह देओ। कोई गल्ल नहीं, ऐसा कुछ नहीं है भई, तुस जिसलै बी आखगे मैं उपलब्ध आं। ते बाकी अगर कुसै गी कोई समस्या दे बारे च पुच्छना होए जेकर ते थुआढ़े चैनल दे थ्रू पुच्छे ते मैं उसी वैसे बी जवाब दे देंग। ते वैसे बी थोड़ी बहुत जेह्ड़ी मौसम दे अनुसार जां कुछ जेह्ड़ी साढ़ी रसोई च चीजां पेदियां न उंʼदा किʼयां उपयोग कीता जाई सकदा, जां जेह्ड़े साढ़े आस-पास चीजां न, जिʼयां कोई आखी सकने आं अस कि गिलोए ऐ, मेथी ऐ, जां फिर दरैंक ऐ, नीम ऐ, अर्जुन ऐ, एह् किन्ने बूह्टे न साढ़े आस-पास। तुलसी घर घर च लग्गी दी होंदी ऐ, कुआड़ गंदल बी अस घर च लगाई सकने आं आराम कन्नै। इंʼदे अस किʼयां उपयोग करी सकने आं, तुहानू मैं समें समें पर इंʼदा जेह्ड़ा ऐ जो बी जानकारी ऐ ओह् तुहानू मैं दे देआ करां। शुक्रिया डाक्टर साहब। एह् हे साढ़े डाक्टर सुशील भोला होर। इंʼदे कन्नै मलाटी करियै बड़ा गै मजा आया। ते दर्शको, हून जिʼयां कि समें बी होंदा जा दा ऐ, जै डुग्गर, जै जम्मू।